Юха а тӀаккха бусулчу нахана, бусулчу зударшна церан къаьстина, Дала ялсамане бакъ некъаш хала ца дина, майрошна муьтӀахь хиларца, майроша бохург дарца. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьана дийнахь ма аьлла: «Уггаре дукха жоьжахати чу доьдуш долу охӀла гина шена, Дала гайтинера шена, уьш жоьжахати чохь уггар дукха зударий охӀла гира шена». Юха тамаш бина, цецбевлла, кхерабелла зударша хаьттинера пайхамаре, Ӏалайхиссалам: «Я Мухьаммад, декъаза нах ду-кх зударий тхо тӀаккха. Тхо хӀунда ду те зударий оцу чохь даимна а дукха беш? Жоьжахати чохь дукха хӀунда бу зударий?» Пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьллера: «Дера, шайн хӀусамдайша, йогуш хӀусамдай хьокъехь боху пайхамар, Ӏалайхиссалам. Шайн хӀусамдайша бӀозза я эзарза шайна дика хӀума дича, дика болх цо бича, цхьа Ӏоза цо шаьш реза доцуш хӀума ма диннехь, хьоьгара цкъа а дика хӀума гина дац, олу аша. Иза а кхачаме дара шуна цига дагӀа». Яъни, иза ала ца магар гучу доккху пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта зударийн тӀабиӀат ду иза. Дукха хьолахь, цхьа хӀуманна ша реза ма ца хиллинехь, цкъа а цуьнгара дика хӀума гина а дац шен алар санна, я майра реза ца вар санна, Аллаха шен тӀедехкина долу фарзаш кхочуш а деш, шен хӀусамда реза а веш, гӀиллакх долуш зуда хилчи, и зуда ма ю ялсамане йоьдуш. Даккхий хӀуманаш ца дехкина, зударий баьхкина ма хилла пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я Мухьаммад, хьан умматехь болу боьрша нахана ма дукха хӀума ду ялсамани чохь лур ду бохуш. Оцу ялсаманаш чохь царна хьурул Ӏийнаш ду боху Дала. Оцу ялсаманаш чохь царна кечйина гӀаланаш ю, дуккха меттигаш ю, тхуна ахь тӀаккха дуьнен чохь шу долуш, гӀазоташ а деш, яккхий мелаш хуьлу шу, къиношна гечдо шу, массо а къиношна, гӀазотехь яккхий мелаш, ял юьйцу ахь царна, тхуна хӀун ду цул аьлла?» Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх цаьрга: «Шайн хӀусамдай, доьзалш аша ийман чохь кхио хьаьвсичхьана шу, шайн Дала тӀедехкина фарзаш аша дичхьана, шайн хӀусамдай аша реза бичхьана, цара гӀазоташкахь цӀий Ӏенош, цара халонца доккхуш долу гӀазот хир иза, я кхидолу цара лелош долу дуьненахь боьрша нахана тӀедиллина дуккха а хӀуманаш ма ду зударшначул а дуьненахь лело. Цара хьоьгуш долу хало а, кхидерг а, царна болу мела санна мелий а луш Аллаха, цара санна къахьега а ца дезаш, царна луччул даржа луш ялсамани чохь, ялсамани чу догӀуьйтур долуш ма ду шу». Хьовсийша, зударий боьрша нах хьоьгучул къа ца хьегчи, шена тӀедехкина долу фарзаш кхочушдарца, Дала бохург дарца, цо ма де бохург Ӏаддитарца, шен хӀусамда реза а веш, цуьнан доьзал а кхиош, шен балахь а и Ӏийчхьана иза ялсамани ю. Амма ялсамани ма цхьа а хӀума а доцуш, цхьа а хало йоцуш, цхьа а хуьлуш ницкъ боцуш кху дуьненахь, хӀокху дуьнен чу шена ма луъу ваха ма ваьхна хьалуш ма яц и ялсамани. Ялсамани ма оцу кхача цхьа кӀеззиг хьегна къахьега ма деза, вайн ницкъ ца кхочург Аллаха тӀедиллина а дац. Вайн ницкъ кхоччург вай Аллаха тӀедиллина а дац. Оцу ялсаманаш чохь ду шуна, ай зударий, шуна цкъа а бӀаьрги ца гинарг, шуна цкъа а лерги ца хезнарг, шуна цкъа а дага а ца теснарг ду шуна оцу ялсаманаш чохь. Духарший, гӀаланаший, оцу хӀуманех самукъадолуш дукха хьолахь зударий хуьлуш бу, Аллаха Дала уьш а ду боху цу чохь. Уьш, и гӀаланаш, и духарш, и шу кечдаларш, хӀора зуда оцу ялсамани чохь Аллаха Дала йоӀстаг санна, йоӀстаг йийр ю ша боху, хӀора йоӀах, хӀора зудчух, йоккха а йолуш, къена а йолуш цу чу йогӀуьйтур йолуш ма яц, жима а йолуш, къона а йолуш, хаза а йолуш, хьурул Ӏийнаш мел хаза бийцина Дала. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисашкахь а: «Оцу хьурул Ӏийн маттера хьаэцна цхьа туй хӀокху дуьнен тӀехь болу дуьрачу хӀорда чу Ӏоьттича, и оццул дуьра болуш болу хӀорда, оццул дуьра болу хӀорда, и хӀорда моз санна дӀахӀоттор бара цо. Цуьнан коьртера цхьа мас дуьненан агӀоне кховдийча, малх кхолор бара цо». Аллаха Дала оццул хаза кхоьллина долуш долу кхоллар ду и хьурул Ӏийн, оцу хьурул Ӏийналла эзарза миллион раз хьо хаза а хуьлуьйтуш хилча Аллаха Дала. И хазалла, и хьурул Ӏийн тахана гича хӀокху дуьнен чу болчу боьрша нахана, цхьа хьурул Ӏийн яйча, 1000 шарахь вахийтча хӀокху дуьнен чу болчу зударшца хьашт хир вацара, цхьа а зуда оьшуш хир вацара, оцу хьурул Ӏийне сатуьйсуш даимна цхьа Ӏоза гича, оццул хаза кхоьллина кхоллар ду иза, цулла а хаза дийр долуш ду хӀокху зударий оцу ялсаманаш чу дӀакхаьчча. Амма оцу ялсаманаш чу дагӀа, оцу ялсаманаш чу дагӀа цхьа кӀеззиг лардала беза, мотт ларбан беза, бехке меттиг, эш долуш долчу хӀуманех шайн лергаш, оьшуш доцу хӀуманах шайн меттанаш, дукха хьолахь эладита дукха дийцаре терра. Оцу эладита дукха дийцаро Ӏамал эшайо, Ӏамал юхайо, хьагӀ лелаяр зударий дукха хьолахь хуьлуш долу, оцу хьагӀно хӀун до аьлчахь, кхехкош йолу, пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀун аьлла? Кхехкош долу дечиг санна цо йина йолу Ӏамалш ягош дӀайоху шуна оцу хьагӀно. ХьагӀ ма елаш. ХьагӀ ца яре терри, аккха мотт, эладит ца лелдаре терри, хӀусамдайн балахь шай цуьнан, церан дола даре терри, шега Аллах Дала де бохург даре, цо ма де бохург Ӏаддуьтуш муьтӀахь зударий аша хилчи, Аллах зударшна а ма ду тӀедехкина хӀума, цхьа а тӀедиллина хӀума а доцуш санна зударий, беккъа боьрша нахана ду ислам дин, зударий маьрша хеца бите аьлла ма дац. Аллах Дала шух беш къинхетам ма бу. Аллах Дела ма ву шу ялсаманаш чу дагӀа лууш. Аллах Дала шу догӀуьйтур ма ду ялсаманаш чу, оцу ялсаманаш чохь шун халахетарш хир дац, цунна шун чохь ницкъаш хир бац. Оцу ялсаманаш чохь шун цхьа а новкъа долуш долу хӀума а хир дац. Оцу ялсаманаш чохь шу хьашт мел долуш долу хӀума, шун оьшуш мел долуш долу хӀума Аллах Дала хьалур долуш ду. Аллах Дела вац шуна шу дицдина Ӏаш, гӀофал хилла Ӏаш. ХӀокху дуьнен чохь Аллах Дала шу кхоьллина дац шуна забарна, бегашна. «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Аллах Дала ма боху, адам, джин ша кхоьллина ма дац шена Ӏибадат дайтарна бен. Зударий адамаш ма ду тӀаккха. Адамийн декъа юкъа ца боху зударий. Аллах Дала ма боху, шу кхоьллина дац ша шена Ӏибадат дайтарний бай. Яъни вай хӀора дийнахь, вай дахар, вай дӀадахар, вай деш долу къамел, массо а хӀуманна гахь Ӏибадат хила дезаш ду иза Аллахьа. Аллахьа тӀаккха вайна хаза хир болу мел бара, зударий а, боьрша нах а ма бу ялсаманаш чу боху бийш. Мухьаммад умматах йоӀ ма йоху, пайхамар, алейхиссалату вассалам, шен йоӀ ю аьллачарах ма йоху. Хьуна хӀун догӀу дуьнен чохь цул а сийлалла йолуш? Пайхамаро, саллаллаху алейхи ва саллам, шен йоӀ ю хьо аларал сийлахь хӀума дуй хьуна, хьайн бусулба йоӀ, хьайн бусулба йиш, хьайн бусулба зуда, хьайн бусулба нана. Цул а хаза хӀума дуй хьуна. Пайхамаро Мухьаммадо, саллаллаху алейхи ва ала алихи ва саллам, шен йоӀ ю аларал сийлахь хӀума дуй хьуна. Пайхамаро, саллаллаху алейхи ва саллам, шен йоӀ ФатӀимат, ялсаманин чу дуьххьара гӀур болчу зударех ма ю ФатӀимат, Асия, Марьям. Пайхамар, алейхиссалам, уггар дукха езаш хилла хӀусамнана Хадижа. Оцу пайхамар, алейхиссалам, шен дукха безаш болчу доьзалхочух ма ю ФатӀимат, оцу ФатӀиматне хьуна юкъ къастадеш ма вац Мухьаммад, алейхиссалам, хьо шен суннат тӀехь хилахь. Цо хьо шен йоӀ ю ма баха. Пайхамар, алейхиссалам, йоӀ хиларал сийлахь хӀума дуй хьуна. Хьайн лераме бусулба йоӀ, хьайн лераме бусулба йиш, хьайн лераме бусулба нана. Валлахи, биллахи, таллахи, Мухьаммад, саллаллаху алейхи ва саллам, шен йоӀ ю аларал сийлахь хӀума дац хьуна хӀокху лаьттахь, тӀе малх хьоьжучу лаьттахь. ХӀокху шена тӀе малх хьоьжучу лаьттахь цул дезий долуш, сийлахь долуш хӀума дац хьуна Мухьаммад, саллаллаху алейхи ва саллам, шен йоӀ ю хьуна аларал. Шен йоӀ ФатӀимат, Умм Кулсум, Рукъият, Зайнаб, шен йоӀарех хьо а дӀатуьйхира цо, хьо а шен йоӀ ю аьлла, шен уммат йоӀ хьо хиларна, ахь цуьнан суннат лардарна, къонах зуда хьо хиларна, хӀун къонахалла ю иза? Къонах боху, къонахчу нахана декъа къастийна дац, къонах зударий хуьлу, и бохург хӀун ду къонах зударий? Дала де бохург деш, Дала ма де бохург дуьтуш. Ша волу къонах кхиош верг нана ю шуна, зударий бу шуна. Оцу зударша къонахий бо а бохуш долу дош, цунах лууш дерг дац шуна, маре ма яха зудчо, оцу зудчо тагах таг ву боху, ша воцчух цкъа а хир вац стаг. Амма зударша веш ву къонах бохуш долу дош дукха хенахь дуьйна олуш хьадогӀуш ду иза. Оцу зударша шен доьзалхо хьала а кхиа волу, оцу наноша хьалакхиийна волу къонах кхуьу. Оцу наноша кхиийна волу къонах кхуьу шу къонахойх, стегарех. ХӀора доьзалхочо шен нанас бохург чӀогӀа хьалоцу, цо гӀиллакх Ӏамадахь, цо къонахий хила Ӏамабахь, къонахий кхуьур бу цуьнан хӀусамехь. Баккхий хир болу къонахий хӀара дуьне а, хӀокху дуьнен чу мел долу Ӏаламехь а, яккхий цӀераш йолуш йолу къонахий церан наноша кхиийна бу шуна. Аша еша церан тарих, аша еша церан истори, шуна хуур ду шуна тӀаккха, Аллах Дала шаьш мел сийлахь дина, шу цӀарах Дала сурат доссийна шуна Къуръан чохь, иза дацара шуна кхочушбен. Оццул Къуръан чохь сурат шу диссош Дала, цхьанне меттехь Суратур-Рижал доссийний, къонахий аьлла сурат ца доссийна. Амма Суратун-Ниса, зударий аьлла сурат доссийна Аллах. Аллах шу ларарна, Аллаха шуьгахь болчу лераман ша кхоьллина шу долушшехь, шен луъург дан ша йиш йолуш волушшехь, Аллах Дала и ца доссийчий ша волушшехь, амма доссийра Аллах Дала зударий цӀарах сурат. Суратун-Ниса, зударий аьлла. Аллах Дала лерам бар бахьана долуш шу. Аллах Дала шу цӀарах сурат доссийна хилча, Мухьаммад, саллаллаху алейхи ва саллам, ша дукха везарчу, шен суннат дезарчу шу лаьтташ хилчахь, ниӀмате хир йолу ялсаманеш, гӀазот элаш санна шуна ялсаманеш, аш шайн парзаш кхочушдичи а Дала хьалур йолуш хилча, хала яц шуна яккха. АллахӀ Дала, оцу лекха хир волчу АллахӀ Дала къинхетам бойла сох, шух. Оцу лекха хир волчу Дала оцу шен ниӀмате ялсаманеш кхачадойла шу, тхо а, вай берриге бусулба нах, вай берриге бусулба нах оцу Мухьаммад доьзалш ду, хьай лераме бусулба йижарий, хьай наной тӀе шуна там болуш дац шуна, цкъа а шуьца там болуш дац шуна, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо баьхна долчу хӀуманна дуьхьал хилар. Цуьнан йоӀарий ФатӀимат, Хадижат, Умму Кулсум, Зайнаб, цуьнан хӀусамнаной, бусулба нехан наной бу уьш. Уьш берриге а цара царна магӀарий дӀахӀиттош, шу дӀаэдеш хилчахь, цуьнан уммат юкъадохуш долу йоӀарий, шуьца там болуш дац шуна тӀаккха Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат чуьра арадовла. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо баьхна долчу хӀуманна тӀера дӀадовла, цо шаьш кхайкхина долчу некъа тӀера дӀадовла. ТӀехь тӀейогӀучу хенахь, иншааллаху таӀала, вай я ницкъ кхачахь, Дала пурба а лахь, шуна дуьйцур ду, оцу зударийн хьал, и хьалха хилла болуш долу пайхамарш, Ӏалайхиссалам. Церан хӀусамнаной муха хилла, царах декъала хилларш, декъаза болуш милаш хилла, царах уггар декъала хиллачеран масалах шу тарлахь, АллахӀ Дала цара царна шу мичахь хилуьйтур ду, хӀора къонах шен дукха безачаьрца хир волуш ву, оцу лекха хир волчу Дала Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, байракх бухахь гулбойла хӀора бусулба стегрий, зударий а, кхана долучу къематдийнахь лекха хир волчу Дала суна а, шуна а гечдойла, Дала оцу ниӀмате ялсаманешан дагӀар лойла шуна а, тхуна а. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.